До самой долгожданной поездки в жизни мусульманина остаётся совсем немного. Уже в мае этого года паломники начнут покорять святые места Мекки и Медины. В Комитете по хаджу Ингушетии с октября прошлого года начали принимать документы от желающих совершить паломничество. Списки постепенно формируются, готовятся бейджики, открываются визы. В этом году для нашей республики выделена квота в размере 1300 мест. К этому моменту в комитете документы подали почти 300 человек. Министерство хаджа Королевства Саудовской Аравии обязало страны готовиться заранее, чтобы не возникали проблемы перед поездкой в Мекку и Медину. Укх хьажол белхагахьа сихо е езаш хул, Ӏарбаша вайна условеш оттаю хӀара шера. Цар вайга болх до 15 февраля тха бе безаш бола болх, вай дӀагӀоргболаш болча 1300 сага оплата яха дезаш хилар, из шарт оттадаьд цар. ТӀаккха цудухьа тахан вай мехка хьажол де, хьажола ваха кийчлуш вола саг цу белха сихо е аьнна кхайкарал дергда вай. Даьла къахетамца, хӀанз тахан латташ йолча ханагӀа баха безача тайпара массадола хӀама дикка цунгахьа кийчам бар хӀама дӀадодаш да. Ам бакъда, е хӀама йисук аьнна хеташ, дукха нах тӀехьабусаш нийслу вайна. ДӀа май бутт юкъе кхаьчачул тӀехьа мара нах дӀаболхаш боацаш хиларах, ший цӀенагӀа шийга ха йимотташ тӀехьатотталу, ам бакъда квота хьалъизачул тӀехьагӀа, моттигаш хьалъизачул тӀехьагӀа, е дӀа Ӏарбаша система дӀакъайлачул тӀехьагӀа кхы саг дӀачуваккха Россе паччахьалкхена кхы аьттув болаш саг вац. Словом, чем раньше паломники подадут документы, тем быстрее удастся решить все организационные вопросы. В Ингушетии по поручению главы республики Махмуда-Али Калиматова создаются все необходимые условия, чтобы поездка для наших паломников была максимально комфортной. Традиционно организовывают прямые чартерные рейсы из международного аэропорта Магас. Открывается временный таможенный пункт, и через несколько часов ты попадаешь в Королевство Саудовской Аравии без пересадок. Выбирают возможность улететь именно из Ингушетии не только наши жители, но и паломники из других регионов. Даьла къахетамца из хьавӀашагӀтехьадаьннад, вайчул дикагӀа шаговой доступность хиларах, вайчул лакхагӀа гостиница йолаш, вайчул дикагӀа условеш йолаш, цхьаккха регионера хьажол деш бола нах хиннабац. Тахан из къаьстта дувца а хьеде, наьха хӀама ӀотоӀадер дац вай из, хӀаьта вай мехка бахача наха ховргдолаш. Укх шера, тха низ ма кхоачча, иншааллахӀ, из гостиница гаргара хилар, питание хилар, наха цига дӀавахача ахча дохка дезаргдоацаш, наьха дукхагӀа паргӀатагӀа хургйолаш, автобусаца водаш вола сага из трансфер, гӀаш ваха безам болчоа гӀаш дӀаваха аьттув болаш, из вай белгалъяьха гостиницаш. Прямой тур «Стандарт» в прошлом году стоил 5500 долларов. В связи с подорожанием брони гостиниц и ряда сопутствующих условий в этом году цена немного поднялась и стоит 5600 долларов, а комбинированный рейс «Эконом» обойдётся в 4900 долларов. Наших паломников будут сопровождать опытные руководители, которые расскажут о значимости хаджа, объяснят хронологию совершения обрядов и будут сопровождать на всём пути туда и обратно. Укх шера вай шин тайпара тур е, цаӀ вай Магас аэропортера прямой Мадинате дӀайодаш я. ШоллагӀа йола тур я, укхаза Магас маьждиге нах хьавӀашагӀкхийте, автобусаца Минводе хьавоаг, цигара самолётаца Дубай ваха, цигара автобусаца где-то 30 часов ха я из Мадинате Ӏаш болхаш. Вай ма аллара, итт шера долаш дола загранпаспорт хьада деза цо, иштта ший российский паспорт хьада деза, тӀаккха фотографи укхаза хьавеча хьадаккха йиш йолаш да, шийца хьада йиш йолаш да. Сотрудники комитета по хаджу разъясняют, что квота — это не бесплатная возможность совершить хадж, а количество мест, которые выделены для нашего региона. Наьха хьаькъалашкахьа квота дӀа, масала, лораи оагӀорахьа вай хьажачул тӀехьагӀа, Ӏаьдала оагӀорахьа цунна ахча дӀалуш, иштта саг дӀавахийтара гӀулакх да. Укх метте квота вай аьлча, цунна ловш дар из дац. Цунна ловш дар фуд? Хьа мехкара хьажцӀа ахча дӀа а денна, дӀагӀоргболаш наха ба луш дола пурам да из. Наха луш дола пурам да из. ХӀана аьлча, цу кӀала ше хьа мел воагӀаш волча сага боарам теха ба. Россе паччахьалкхена ший боарам теха ба. Россе паччахьалкхен юкъе вай республика ший боарам теха ба. Из боарам ба хьона хьалуш бар, цу боарамах нах дӀабига хьаэтта хургболаш. Желающих совершить паломничество просят поторопиться. Комитет по хаджу располагается в городе Магас по улице Мачхо Базоркина, 10, рядом с центральной мечетью города. Центр работает каждый день, кроме воскресенья, с 9 утра до 18 часов. Телефон для справок: 8 928 791 05 00. Рина Цечоева, Белял Ахильгов, «Магас 24».